Yá'át'ééh. Áádóó éiyá t'óó kǫ́ǫ́ da'íísínółts'ą́'ígíí, ahéhee' bidishníi dooleeł. Áádóó kǫ́ǫ́ díí jį́ baa nitséskeesígíí Diné bizaad dóó éí haa lá yit'éego ílį́į dooleeł, haa lá yit'éego díí choiniil'į́į doo. Náás na'nitin bee da na'nitin dooleeł, éí íiyisíí chool'į́į dooleeł. Éí kǫ́ǫ́ k'ad ałkéé' hólǫ́ǫ dooleeł. Naakigo binaashnish dooleeł. Nléí kǫ́ǫ́ na'ídíshkid dóó binaashnish dooleeł. Áko kǫ́ǫ́ Diné k'ehjígo éí hait'áo bikáa' dooleeł. Diné, jó éí nihí ádanihidii'ní ya'. Bizaad jó éí bizaadígíí éí díidígíí bi-language dooleeł Bilagáana k'ehjígo. Áádóó éí saad éí díí, díí jį́ baa yádeeshtihígíí éí bidziil. Íiyisíí bidziil. Bilagáana k'ehjígo, Navajo language is strong. Strong language. It helps us in many ways, ya'. Éí binahjį' nitsíikeesgo éiyá hait'áo baa nitsáhákees shį́į́. Diné bizaad shą' hait'áo bidziil? Haash yit'áo bidziil? How is it that Navajo language is strong? Áko question ła' hólǫ́. Nihí nihik'éí dóó nihidine'é bina'nitin binahjį' éiyá. Bina'nitinígíí bee baa nitsíikeesgo éiyá naakigo ałts'á silá éiyá, nihimá díí, Nihimá Nahasdzáán, nihimá danilínígíí bits'ą́ą́dę́ę́'go. Éí nléí hooghandi, na'nitin hooghandi hólǫ́. Éidígíí binahjį' nitsáhákeesgo éiyá, jó ch'é'étiin hane' hólǫ́ ya'. Áádóó índa shádi'ááh, e'e'aah, náhookǫs hane' hólǫ́. Éí binahjį' éiyá nléí bóhoo'aah, nléí bee na'nitin, nléí ałkéé' nááhólǫ́ baa nitsíikeesgo. Áko díí, díí kodi nihí éí bik'ehgo éiyá díí saadígíí ílíinii. Éidígíí hólǫ́ǫ dooleeł. Jó díí ha'a'aahjigo bidishnínígíí éí nitsáhákees wolyéhígíí éí nléí baa hane'. Áko saad kwe'é nléí hólǫ́. Ayóo da łą'í saad hólónígíí kǫ́ǫ́. T'áá ałtso diné jó áádóó łą'í. Ndi áłtsé baa yádeeshtihígíí éiyá saad nihá át'éego. Éí díí saadígíí jó éí azee' át'é. Nihaa yá'át'ééh dadii'níił, jó éí éidígíí azee' nahalin. Éí díí nihí áłtsé nihinitsékees, nihijéí bee ałch'į' baa hane'ígíí bik'ijį' haadzíi'go. Shiyáázh danihidii'ní, shiyáázh dii'ní. Éí doodaii' yá'át'ééh dadii'ní. Éí doodaii' yá'át'ééh shimá dadii'ní. Ádaahidii'nínígíí éí jó éidígíí azee' nahalin. Áádóó éí binahjį' éiyá sodizinígíí da ádaal'į́įgo, éí da áadi hólǫ́. Áádóó sodizinígíí binahjį' éí da sin da ádaal'į́įgo, jó éí nihíká análwo'. Éí díí ádíshní, adziil nilínígíí nááhólǫ́ át'éé lá. Éí biniinaa azee' ílíinii hólǫ́, kǫ́ǫ́ yíníitą' dooleeł nihizaadígíí. Bee ha'ííníilníi dooleeł. Bee náásgóó díníit'į́į' dooleeł. Bee éiyá nihidziil dooleeł. Áko kǫ́ǫ́ nitsáhákeesgo jó éí saad hólónígíí éiyá azee' át'é. Azee' ts'ídá ílíinii, azee' bee nitsízdookosii. Azee' bee náás nléí ájidoolíiłii. Ákódaat'é ya'. Naaki góne' éiyá díí ádíshní, nahat'á bił siláájigo. Áadi saadígíí éiyá adziil, adziil saad. Adziil. Nléídi bee bóhojiił'aahgo ya'. Éí díí nizhónígo adziil hanooséél, adziil. Díí jį́ éiyá díí hodeeshnih, díí nooséél, díí adziil. Éí áadi éiyá ájidoolíiłgi baa nitsízdookosgi dóó ájidoolíiłgi ałkéé' nít'i'go, ałkéé' siláago ájidoolííł. Éí adziil ájidoolííł. Bee hadziilgo ájidoolííł. Áádóó tááʼ góneʼ éíyá iiná, éí jó nááná nítʼiʼ. Áádi éíyá éí iiná silá. Éí áádi éíyá saadígíí nááná siláhígíí éíyá naʼiiłná. Naʼiiłná dishníigo éíyá kǫ́ǫ́ nitsíkeesgo hajéí biyiʼdę́ę́ʼ, éí áádę́ę́ʼ naʼiiłná díí saadígíí. Ahálaaneʼ, sheʼawééʼ, hałníigo kodę́ę́ʼ hajéí biyiʼdę́ę́ʼ naʼiiłná. Háníʼ biyiʼdę́ę́ʼ naʼiiłná. Átʼé bee hazʼánígíí kodę́ę́ʼ nitsáhákees dahólǫ́. Kodę́ę́ʼ naʼiiłná. Éí ááłdishní, díí áádę́ę́ʼ. Sheʼawééʼ, ayóóʼánííníshní. Sheʼawééʼ, ayóóʼánííníshní. Naʼiiłná da diníigo da, nitsíníkeesgo. Éí dóó éí ááłdishní, saad naʼiiłnáanii hólǫ́ǫ́ lá. Tsʼídá kʼad átʼéego azeeʼ dishníigo, adziilii dishníigo dóó naʼiiłná dishníígíí. Saad bee hadíiniih éígíí bikááʼ dahólǫ́. Saad danilíinii, Diné bizaad nilíinii, wołí bee ílíinii átʼéego átʼéé lá. Ałtsojįʼgo hashtʼe níiyoolíiłii. Ałtsojįʼgo bee náás dazhdiigháhii. Ałtsojįʼgo bee łaʼ jidoolíiłii. Ałtsojįʼgo hazhdoodzihii. Ałtsojįʼgo joogáałii. Éíyá nizhónígo hadziilgo joogáał doołii, éí éígíí éí lá. Áádóó náhookǫsdi éíyá éí jó siih hasin, éí áádi siih hasinígíí silá. Jó éí baa nitsínááskeesgo éígíí tʼáadoo leʼé hodílzin lá. Jó Diné éí daaníí lá. Hodílzinígíí bikʼehgo. Éí áádi tʼáadoo leʼé jidísin, Diyin jidísin, dził jidísin, nahasdzáán silái jidísin, yá biyiʼ silái jidísin, haʼáłchíní da jidísin, hakéyah, éí doodago naaldlooshii da, haa shį́į́ hanaagóó silái, hanaagóó dahináanii ałtso da jidísin dooleeł, baa ahééh jinízin dooleeł. Éidí binahjįʼ dóó hadziil ájítʼé nahalin éíyá díí saad bidziil dishníígíí. Háíshį́į́ éí bidziil dooleeł. Azeeʼ átʼé, adziilii átʼé, naʼiiłnáanii átʼé, áádóó índa baa hodílzinii átʼéé lá. Jó hótʼé éíyá hazhóʼó baa nitsíníkeesgo háida bee bichʼįʼ yáníłtiʼgo. Kodóó bichʼįʼ hoolyáa, bílákʼedíílnihgo, bizéníchidgo. Éidí ááłdishní, nihizáanii, bitsiłkéí, sheʼawééʼ, shiyázhí, yáʼátʼéehgo kǫ́ǫ́ díí jį́įgo yínááł dooleeł. Éí doodago ádá sodílzingo, yáʼátʼéehgo yishááł dooleeł díí jį́ diníigo. Díí ááłdishní, Diné bizaadígíí tsʼídá naʼiiłnáanii átʼé. Tsʼídá azeeʼígíí bił aheełtʼé. Áádóó hadziilgo dazhdiighááh. Áádóó tʼáá ałtsoní jidísingo jigháa łeh lá. Áko shį́į́ ndaʼnitin dooleeł, Diné bizaad bee ndaʼnitinígíí díí jį́, yiską́ągo áłchíní yah anájeehii baa yáshtiʼ. Áádóó kǫ́ǫ́ haʼáłchíní éíyá díí saad hónáádí yoołkááł. Nitsáhákees jó naʼnitingo éíyá tʼáadoo leʼé bá hwiiłná, haneʼ silá hwiiłná. Jó shį́į́ tʼáá ałtsoní yił bééhózin átʼé. Áko shį́į́ kǫ́ǫ́ áłchíní yah iijeehígíí, kǫ́ǫ́ naʼnitinígíí éí bichʼįʼ hodíílnih. But shí shimá sání dóó hótʼéego yájíłtiʼ nítʼę́ę́ʼ. Tʼáá hó ájítʼéego daaníigo da yádaałtiʼ nítʼę́ę́ʼ. Jó éí kweʼé áłchíní nitsáhákees. Okay, áádóó éíyá saad daʼílíinii éí ááłdishní, Bilagáana kʼehjígo medicine words. Díí nihizaad haa shį́į́ yitʼéego bee bidziil dóó adziilii áádóó índa daʼiiłnáanii áádóó índa baa hodílzinígíí da éígíí dóó, kʼad lá kʼad éidíígíí, éidíígíí niheʼawééʼ bichʼįʼ hodíílnih. Tʼáá ałtso dooleeł nisin nitséskees. Áádóó kodóó lesson yígíí ádeilʼįįgo objectives haʼníí lá, haʼátʼíí íyisíí bíhwiidooʼááł. Kweʼé díí bóhwiidooʼááł. Díí jį́ díí saad łaʼ haʼátʼíí da dooleeł, bee nitsíníkees dóó bee nanilnish dóó bee hadíídzih, bee yáníłtiʼ dooleeł. Bee yáníłtiʼ dooleeł, bee háínídzíih dooleeł, kweʼé diiʼníigo. Dóó haʼátʼéegi da hamá, hazhéʼé, hacheii, hamá sání, háágóó da naʼnitin hólónígíí bikʼeh dooleeł. Kodi Diné bizaad bee naʼnitinígíí yéego ílį́į dooleeł, díí kodi haaʼígíí bikʼeh. Áádóó da tʼáadoo leʼé bee naanásʼá, tʼáadoo leʼé, jó hazhéʼé, hacheii ní dooleeł. Átʼé náá shį́į́ bá, éí jó kǫ́ǫ́ jółtaʼ, áłchíní da jiłʼaahgo yá. Áádóó saad łaʼ bóhooʼaah, áádóó áłchíní da jiłʼaah, tʼáadoo leʼé ídahoołʼaahígíí. Áłchíní kweʼé bee ndahwiinitingo da. Jó éí shį́į́ kodóó hooghan, nitsáhákees bee naanish. Áádóó éí bee naanish, éí bee ndahwiinitingo da. Éidí kweʼé naanásʼáa dooleeł. Áádóó tááʼ góneʼ éí nahatʼá wolyéhí náádiʼníigi. Éidíígíí éí yá kweʼé nihijí éí daʼnitingo éí yá TPRS bidiʼní. Éí shį́į́ saadígíí kweʼé bóhooʼaah. Éidí kweʼé díí wolyé, shá naʼníłtin diʼníigo da. Éí naanish éí yá activities wolyéhí, oral activities wolyéhí, éidíígíí baa íinííłʼįį dooleeł. Áádóó dóʼ éí TPRS náábidiʼní. Éí yá naʼídíkid, áádóó haitʼé éí yá naʼídíkidígíí ííshjání íízh doolííł. Áádóó baa náhozhdoolnih. Éí hootʼéego ahííʼ naanásʼá. Tʼáadoo leʼé bee naʼídíkidígíí, saad bee naʼídíkidígíí. Éí háadi iiná, éí shį́į́ átʼé biniyé hootʼé. Jó éí ndaʼídíkid daatsʼí. Éí kweʼé bee náádahólǫ́. Náá, wolyé, biyiʼ kweʼé choidooʼįįł. Áádóó índa éí yá kojigo. Dóó éí yá ałʼąąjigo naʼnitin, nimá bitsʼą́ą́dę́ę́ʼ naʼnitin, hamá dóó naʼnitin. Áádę́ę́ʼ nitaaʼ bidiʼní, nizhéʼé bidiʼní, bitsʼą́ą́dę́ę́ʼ dó. Áádę́ę́ʼ éí dóʼ naʼnitin naanásʼá yá. Éí ałʼąąjigo éí tłʼóoʼdi éí Bilagáanakʼehjí hólǫ́, nitsíkeesgo háí shį́į́ saad da. Hootʼéego saad bee naʼnitin hólǫ́. Dóó éí jó nihí dóʼ kodóó nimádę́ę́ʼgo tʼáadoo leʼé baa nitsíkeesgo. Jó éí da saad silá. Tłʼóoʼdi naʼnitin da, saad hólǫ́ǫgo. Dóó éí kweʼé éí yá Diné Bizaad Bidziil, Navajo Language Strong teaching program. But áádóó bidziil dooleeł, éidíígíí because díí wolyé, kǫ́ǫ́, the DBS, Diné Bizaad Strong curriculum siláagi éí yá weekly topics daniiʼní, damóo náádleeł, biyiʼ díí bee ndaʼniitin. Díí kweʼé éí yá daaztʼiʼgo daʼałkééʼ sinil, díí éí yá ałkééʼ. Áádóó éí bąąhshą́ éí yá, éí daʼóhooʼaah, éí daʼnídoolkah, éí daʼ éí yá hazhóʼó baa ákohwiinidzingo. Ákó shį́į́ kǫ́ǫ́ naalkaah, ákó shį́į́ dahólǫ́ yá, éidíígíí hadadookah. Nihí éí yá áłchíní, haashį́į́ éí ídahoołʼaah, éí lá ídahoołʼą́ą́ʼ níigo. Éidí naalkaah, test, pre-test, post-test éí yá hólǫ́ǫ dooleeł. Dį́į́ʼdi naalkaah. Éí term bidiʼní. First term, second term, third term, fourth term bidiʼní. So that éí kojí biyiʼ éí yá tʼáadoo leʼé baa naʼaldeeh, grades wolyéego. Éidíígíí shį́į́ kweʼé pre-test, post-test nááná. Pre-testgo éí yá so that naʼajiskááʼ, díí kweʼé bóhwiidooʼáłí, haitʼéego daatsʼí bił bééhózin? Éidí ndoolkah. Éí áádóó naaskááʼ dóó bikʼijįʼ, jó éí yá díí bił bééhózin, nááná díí doo bił bééhózin da, haʼní. Éidí bééhózingo áádóó nazhnitin dooleeł. Shaʼawééʼ, shaʼáłchíní, éí yá tʼáadoo leʼé bee daʼnoołtin, éí da hootʼé. Haada éí bąą naanish dóó bee daʼdiitʼaahí éí yá hólǫ́ǫ doo. Éí kʼad éí saad bee naʼídíkid, next. Áádóó índa post-testgi éí éidíígíí náádaadiʼní. Haa néeltʼeʼ bóhoołʼą́ą́ʼ, haa néeltʼeʼ éí yá tʼáadoo leʼé choyoołʼį́, bee naalnish. Dooleeł ni', éidí éí náádoolkah. Áádóó t'óó weekly quiz dóó hólǫ́ǫ dooleeł. Áádóó in the yearly test dó', ałdó' bee naalkaah, ałtso da éí yá. Haa yee' náánááła' saad da. Áádę́ę́' náádoolkah. Dóó háíshį́į́ saad éí, energy, éí bééhodoozįįł. Baa shį́į́ hojoosííd dooleeł. DNNIS níigo saad assessment éí náádoo sį́į́' hane'. Jó éí binahjį' óhoo'aah, binahjį' na'nitin. Éí process bee diné ałkéé' bee na'nitin dooleełii éí bąąh si'ą́. Baa hane' éí ílíinii bee na'nitin dooleeł, doodaii' saad bee na'nitin dooleeł. Áádóó Diné Bizaad Strong wolyéhígíí éí yá, díí ałah naalkid da, éí doodaii' da naaltsoos bikáá' da, na'ashch'ąą' da, éí doodaii' daalkid da. Haa yit'éego naanish na'nitinígíí éí yá éí dadoołchish. Éidíígíí shį́į́ éí nihił baa ałk'idanitinígíí éí da ch'íní bá dadeesh'nih dooleeł. Haa yit'éego baa na'anish dę́ę́'. Ákót'éego índa bidziil dooleeł, bidziil dooleeł, áłtsé át'éego. Háálnii dooleeł ni'ígíí éí bee silá dadii'ní. Dóó ákót'é díí, díí k'ad díí háí bee ákót'éego ndanitin dooleeł. Éí shį́į́ kǫ́ǫ́ kót'éego nihich'į' sinil dooleeł t'óó k'ad. Áádóó dadínóoł'įįł, díí dadínóoł'įįł bikéé'. Iiná wolyéhígíí háadi éí baa náádiikah, kwe'é t'óó k'ad saad díshní. Iiná wolyéhígíí, tsiiyééł bee nihi'dinitin k'ad. Éí áádę́ę́' bee dah ałk'iná daastł'ǫ́ díshní. Éidíígíí dah iitł'óhígíí bee na'nitin dooleełii éí ádíshní. Éí doodago students or teachers kwe'é hojił, kwe'é éí yá háíshį́į́ naashnish yáłti', k'ad yáłti', k'ad shį́į́ éí áłchíní binááł éí yaa halne' dooleeł, dóó kwe'é át'ée dooleeł. Háálá t'óó wolí bee ádoolnííł niidzin. Éí nááná bee dahinitin éí yá'át'éehgo nizhóní. Áádóó índa éí binahjį' yáłti', éí binahjį' éí yaa halne' dooleeł, yółta' éí. Sin da yíhooł'aahgo yee hataał, éí doodaii' alzhish dooleeł. Yiyííłta', yíhooł'ą́ą́'ii, éidí éí át'é, ál'ínii bee naalkaah kóne'. Éí dooleeł, ch'iiyáán éí ádíshní. Ákoho áádóó bee haa éí éí yá hiná k'ad, jó t'áadoo le'é binahjį' áádóó ats'íís, ats'íís ádaat'éii, ákohgo hinii'ná dóó éí da, éí da nizhóníyee'. Áádóó shį́į́ bee chodayooł'į́, nahałdą́ą́' nidaalkaah, saad nááná. Áko díí saad wolyéhígíí, ch'iiyáán naalkaah wolyéhígíí éí doodaii' naadą́ą́' baa hane', saad éí yá baa hane', saad. Éí ch'iiyáán iiná. Éí bee dakéédahwiit'į́ shį́į́ át'é. Dichin bąąh, dichin éidí bąąh niidooleeł. Dichin éí yá ch'iiyáán wolyéhígíí bąąh. Naadą́ą́', naayízí, naa'ołí dóó dził nát'oh. Díí, díí binahjį' éí yá kót'é, ats'íís nilíinii éí bits'ą́ą́dóó dabidziilii dahólǫ́, hólǫ́ǫ dooleeł. Éí ádíshní, saad ílíinii, saad bidziilii, saad ná'iiłnáanii. Éidí bóhwii'aah. Bich'į' hodíílyéełgo éí dooleeł, éí dooleeł. Ákohgo question dó' t'óó k'ad dooleeł. Nizhónígo, nizhónígo shį́į́ kǫ́ǫ́ k'é hwiinidzin kǫ́ǫ́. Áko háadi jó kwe'é nihidanitin ni'dę́ę́' éí yá. Áłchíní na'nitin dooleeł ni', awéé' éí bee dahinitin dóó hooghan góne' dó'. Háíshį́į́ ádeilééh, haa'í shį́į́ bá naanish bee jó. Bik'idanitinígíí ndanitin dooleeł. Ayóo baa háadi shį́į́ hane' nisingo ádíshní. Áko haa dooleeł k'ad nisingo shį́į́.